Бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд көдлҗәнә Аҗин Светлана. Элстин аэропорт Red Wings авиакомпанияр нисҗ ирсн түрүн пассажирмудыг тосв. Теңгсин флотас ирсн авъясар аһарас бууҗ ирсн самолетыг ус деегшән цацҗ тосв. Лайнериг Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков тосв. Зунар аэропортур самолет нисҗ ирснь темдгтә йовдл, юңгад гихлә кесг улсиг өмн зунын амрлһна цаг күләҗәнә. Аэропортын һардвр авиакомпаньсла шунмһа кевәр күүндвр давулҗ, Сочи болн Казань балһсдур рейс секх сурвр босхҗана. Элстин аэропорт цуг тәвҗәх некврлә ирлцҗәнә. Red Wings авиакомпания самолетмуд Москван өөр бәәх Жуковский аэропортур мигмр болн басң өдр нисҗ ирнә. Мөчн сарин 16-ас авн Аэрофлот нислһнә зураһан эклхмн. Сарң, бембә болн нарн өдрмүдт үндсни авиакомпань пассажирмудыг хотл балһсна Шереметьево хабур күргхмн. Аэропортас Элстүр олна көлгн йовхмн, сүл зогсал гиичлүр болхмн. Ода талдан төрмүдин тускар. Әрәсән селәнә эдл-ахуна министрин дарук Андрей Разина һардврт Краснодар балһснд давсн оперативн селвцәнд Хальмгин селәнә эдл-ахуна министр Тимур Гаваев таңһчд тәрә хуралһна көдлмшт белдвр кев гиҗ зәңглв. Региона селәнә эдл-ахуна һардачин темдглсәр, 2024-гч җил таңһчин цуг янзин эдл-ахуст буудя болн буурцг буудя хурах һазр, энүнд тутрһ орхш, хойр зун далн зун тавн миңһн гектар тогтахмн. Тер тоод буудя 245 миңһн гектар болхмн. Намрин буудян тәрән үвлиг сән даав. 2024-гч җил таңһчин эдл-ахус давсн җиллә дүңцүлхлә 5 процент үлү удобрень хулдҗ авч олзлв. Дәкәд болхла, шинҗлтин ашар давҗах җил царцаха бәәх һазр 17 процент ик болҗ һарв. Эндр өдр таңһчд кергтә инсектицид бәәнә. 13 миңһн гектарт 68 то техник болн хойр авиатехник олзлҗ царцаха уга келһнә көдлмш давулгдв. Әрәсән селәнә эдл-ахун министерств Хальмгт царцаха сөрлһнә көдлмшиг му биш гиҗ темдглв. Цуг Әрәсән 14-гч пенсионермүд дунд давдг компьютерин олн янзта дөрлдәнд эрмдгтә иргнмүд бас орлцв. Эдн дистанцар болх федеральн девсңгд таңһчин нерн деерәс орлцхмн. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, цуг орлцачнр йилһән сән медрлән үзүлв. Социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министр Марина Ользятиеван темдглсәр, эн чемпионат пенсионермүдт компьютерн медрл, эв-арһсан үзүлх арһ өгсн деерән шин технологь дасч, шунмһа ут нас наслх арһ бас өгчәнә. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин ректор Бадм Салаев Кыргызстан Республикин Бөрү-Баш болн Челпек селәдт бәәх сарт хальмгудла харһв. Тууҗин учрар өөрд моңһлнр Иссык-Куль нуурин өөр ирҗ бәәршлсмн. Ода эдн Каракольск хальмгуд гиҗ нерәдгдҗ, нурһлҗ Иссык-Кульск областин Аксуйск района Каракол балһснд, Челпек, Бурма-Суу, Таш-Кыя селәдәр бәәнә. Хальмгуд 100 җилин эргцд сарт хальмгудла хәрлцә бәрҗ йовна. Эн залһмҗ хальмгуд цааҗла харһсн цагт тасрсмн. Кыргызстанур үүдәлтин коллективс, багшнр хальмг кел дасхар одна. Кесг җилмүдин туршарт талдан келн улсин дунд бәәв чигн, эднә эврә хальмгин гисн тоолвран гееһәд уга. Ах үйнр эврә келән, хальмг үлгүрмүд, дуд, авъясмуд сәәнәр меднә. Хальмг Таңһчин түүмрчнр оютнрла дамшлтын кичәлмүд давулв. Әәмшг уга долан хонгин йовудт Хальмг ик сурһулин ФСПО-н хойрдгч курсин оютнрин төлә Әрәсән МЧС-ин Хальмг Таңһчар үүлддг һол заллтын түүмрәс харслһна негдгч әңгүр экскурсь давулгдв. Эднлә хамдан мана үүдәгч баг бас харһв. Хальмг ик сурһулин оютн Владлен Катенов хойрдгч җил түүмрин әәмшг уга бәәдл мергҗлтәр сурһуль дасчана. Иргчдән көдлх эрдмән бичкн цагасн авн шүүҗ авсмн. Көвүнә темдглсәр, түрүн болҗ йосн түүмрин әңгүр ирҗ, кесг шин тоот дамшлтта түүмрчнрәс медҗ авв. Экскурсин йовудт харсачнр оютнрин сурврмудт эн мергҗлтин, шишлң техникин, бәәц болн талдан нег җирһлин бәәдлд әәмшг уга бийән бәрх сурврмудт хәрү өгч, түүмрин учрин тускар келв. Дәкәд болхла, энд баһчудт яһҗ чик кевәр дөң сурх, тогтсн бәәдлиг тодлҗ, сәәнәр келҗ цәәлһхиг заав. Эн тоот ик чинртә, юңгад гихлә шулун болн сән нөкд болх арһ өгнә. Көвүд болн күүкд чигн үзсн, соңссн тоотыг темдглв. Эн цага түүмрин машид, оборудовань, инструментс, харсдг тоотс, түүмрчнрин хувц-хунр — цуг эн тоот иргчдән түүмрәс харсачнриг йосндань соньмсулв. Әңгин көдләчнр түүмрәс харсдг автомобиль үзүлҗ цәәлһв. Яһҗ хувцан өмсдг, белдвр кедгиг бас үзүлв. Эднә темдглсәр, түүмр экләд шатхла, нег агчм чигн тоод авгдна. Түүмр унтрадг улс шулун ирхлә, түүмрин ашнь баһ һарута. Иргнмүдин әм, өлг-эд харсҗ авч болна. Теорин әңгин хөөн көвүд түүмрәс харсдг хувц эврән өмсх арһ авв. Эн өдр авсн медрл кесгтән мартгдшго. Ямаран нег әәмшгтә бәәдлд дөң болв чигн бәәхмн. Аҗин Светлана, Шаткан Юлия, Кажунбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Бичкдүд харслһна өдр Диилврин талвң деер шин төсв бүрдәгдхмн. Хальмгин үндсн оркестрла хамдан билг делгрүллһнә академин бичкдүд домг тууль умшхмн. Үндсн оркестрин һардач Савр Катаевин келсәр, үйин наста баһчудыг бичкн цагасн авн көгҗмлә таньлдулх кергтә. Эн тууль домг бичкдүдт болн бүдүн улст соньн, кергтә болх гиҗ темдглв. Эврә эцкән хәәхәр һарч йовсн көвүн олн йовдлмудла харһҗ, харһсн түрү-зүдүг дааҗ, хаалһан олҗ авна. Эн тууҗд йоста кевәр нәәҗлдг, күүнә цаһан седкл ямаран нег хар сана диилгддг тускар келгдҗәнә. Хальмгин әмтнд «Җилин цагин кемҗән» үүдәлтин селгәнд орлцтн гисн үрвр кегдҗәнә гиҗ РИА Калмыкиян давсн брифингин орлцачнр келв. Эн саамд мөчн сарин 1 шинлә Манҗиевин нертә государственн филармоньд ирсн улсиг «Зунын цаг» бичкдүд нерәдлтә көгҗмин шүлгләнә асхн күләҗәнә. Эн үүлдврин һол дүрмүд — үйин наста артистнр эврә билгән олн зүсн халхас үзүлхмн. Эн вокал, хореографь, художественн үг, олн зүсн көгҗмин зевсгүдәр наадлһн, хорин искусств. Һол тәәз деер бичкдүдиг искусствин нертә үүлдәчнр дөңнхмн. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһцхай.